Government College along ingdeng 11 kacharlibom Karbi ariso kedamtang arni pen ahem pen kejui aphan barplot pen pini anta ahem kacheledet ajok ahem asor atum kachiri manghuprong. Kohora Rongphli arat atum tovar keheno parpik ajok kesung aputhak mekri bupru pen kaningri pon rinti. Onglangso LP School asai ahem prapjir pen kekim kerang patang ponji aphan kacharlibom klimsomar lapchoningri pon. Nagaon District keparlo Jaibuk on Teron arong amekar Onsing Teron pen Sangpi Rohila Rongpipi atum asopo Longkiri Teron arta ningkan 20 lo kacharli pen apunu apok ahem Diphu Birla Taralangso Ward number 9 Joysing Teron arong amekar Joysing Teron ahem lo charlibomsi penang anbang bonta ingdeng kedamtang 11 Diphu Government College along charlibom. Apor malom pen hong an malomso juidam lang pu hem pen hong an barplot pen pini anta hem cheleledetlo. Laso aputhak ahem asor atum pen ajirpo jirpi lapen adon rap atum along anta chibirta laplo bonsitame bonta Longkiri Teron aphan thangnat abirta avedetlo. Laso alam aputhak pen kedamtang niphai 12 arni ahem asor atum pen Diphu Police Station along ta missing complaint anta pidamlo bonsitame pini arni anta thangnat abirta avedetlang. Lapu anat asarpi lapen asarbura atum methang asopo apok et aphan kachetheklongledet ajok alanglitum chodekthe jundekthe kematha kesungsi mekri meklang pensi chesakrap pronglo. Lasi Longkiri Teron aphan majok le theklong pusitame 60011653809 lapen 910106256 along birta vektha pusi ahem asor atum pen choningri pon. Tamane nesopo aphan chetheklongledet arni kangsam apor hem pen ulai plo. Juidam lang tu aja ne oso ke ingdeng. Oh. Amana si oh juidam lang pulo netum bang oh. Chonghong bomlo he. Oh. Kangbo dala oso amen ma kosonlo? Longkiri. Akur kepilo? Teron. Mentulo kangbo ke. Mentulo hem pen kedam ke. Hombar arni kangsam ke. Oh. Hem pen theklongledetlo kosonlo? Oh, hem pen theklongledet. Damjui amat vangvedetlo non pon. Vangvedetlo. Oh. Chonghong bom ta vangvedetlo. Oh. Te laso kedam ho nanglitum aphan kopine? Nang kethan tikang mane lasonlo. Lapu damrai lang pu. Oh. Mane je? Ave, thangta ave. Oh. Kechibhong ta ave, lam ta chipupe jat ta ave. 21 bosar ingde, 21 bosar subi bom le pacharle si ne. Ko-an ne do ining kechethe la. Inut an ke monit nang man pidun pu pusi ko-an ne ining kechethe. Kangsam apor 5 baji pu bok ko ulai. Ama ha ingbe tovar an juidam la. Pusi ke pu jalo suke. Amang ga jota inghong bom, inghong bom ta vangve kopi oso si vangvedet ma la ho. Pu bom anke nithom par et ta vangve le vangve. Amang ke hin hin ta khobor en bomlo, khobor en bom ta anke avedetlo, khobor abatori ta avedetlo. Ne la nangtum la hem kevangvedet ta phot pop thak. Police aphan kopine missing complaint lapuson nangtum kepidam do-iklo ma la? Do-iklo. Pidam, pidam en thak dak police thana long ta he. Aphone ke do-iklo, aphone ta bang ke chepon pedetlo, hem chipi chekangkoklo. Aphone ta chekangkoklo. Amala kiri bang kesung ke lalo la, phone chepon pedet amar he. Phone le chepon ason te kiri joi ke di meme he. Mala phone pon pedet amar si sung phone kiri he bang. Ribomlo so aphan ke longledetlo. Interest. Rong dakok mani di tu bang harong si do mati. Ingkung so bang dak Diphu apunu hem si do. Arong? Rong binong ma ha chon borong lo. Nagaon district ke pacharle si dak apunu hem si kebidun lo. Apunu apok lo. Apunu hem kedak? Taralangso Teron he. Bijoy Teron pu he. Bijoy Teron he. Bijoy Teron he. Apunu hem kedak. Siar lo. Siar lo. Desa nong si. Dotoi dun bom lo. Class ta dun bom lo. Itulah di. Ko han chetheklong nangpo no. Hok te hete melo la neso han ke ni gam hot bang chetheklong nangpo pu jan. Long ik ta melo. Van ik bek no. Nangpachetheklong nangpo. Hem brit. Aning nangpachematha nangpo van ik hem. Longkiri hem angoi nangchingtung olo netum ke. Anda chothekthedetlo, imek te jangthekthedetlo, aphan nangkematha ong ko. Ako pan nang ne. Vangve pulo ta nangpai ta kithilo po deke. Nang pa de. Na vangvek ngo. No netum aphan nangtheklongpo ke dei. No, vangvek ngo. Hem vangvek nangpo deke nang chetheklong nangpo nangphan ke. Kedo kethak sum ulo. Nangtheklongle pulote deke kithilo. Vangvek nang. Lapen jongsi Longkiri Teron abang ko mane arloso pen ning chehang chedok pen chokat rapjui puvoiphit sitame hem kachevangji aphan si asarpi pen mekri bupru pen choningri pon. Bonta hem chevangvedetlo putangte lapen asopo aphan chetheklongledetlo putangte asarpi abang ke laso pirthe amatsi dodun thekthelo pusi ningduk lapen kachiru pen pon. Kode. Ko-an ne nangpai nangpo kematha nangpulu nang anu tu kematha rin ti ko anu ne don ra patu. Kecho thekvangve jun thekvangve delo nang hok le do he tame nang. Arloso le pon det he tame nang hem vangve nangphan nangthengthe nangchokche ta nangchiklang vek nangpo nang. Ako nang vangve pu ta netum ke do thekvangve lo. Ko-an ne non nangphan netum ining nang ini rin timat ekdom imek ino ta jang thekvangvedetlo do thekvangvedetlo. Nang hala jang bisa. Arloso le nangpon det he tame nang hem vang nangpo nangchokche nangthengthe lo. Ako nang vangve pu ta netum ke do thekvangve lo. Nangpai ke ako kethi lo nang le vangve punot nang ke nangpai nangpo hana aning ave punot nang ke nangpai nangpo ke ave lo kethi lo nang ha nangtheklongle punot nang ke. KACC along kachari bom Parivartan Sorkar atum pen Karbi Anglong chingthur-olo pusi mei meeting along seta ningje pon bomlo. Bonta pini arni anta rong rup along inghan adong inghan alang pen kesung pen kachelan pini arni ta kejok un-e dobomlang. Lason thakthaksi lakha 26 Durbagori MAC constituency parlo pon angkang Kohora havar Semsing Teron, Bamon Teron lapen Baking Teron lapen labangso rong havar labang ke Rongphli arat atum pini an sitame tovar keheno inghan adong mate inghan alang langbung langpher pensi alanglitum chelat pon bom nanglang. Kedamtang MAC kilik ahut vote kachohang ahut Kohora Model Village Open Stage along alanglitum pen labangso mei meeting pado ponlo lapen labangso mei meeting along sitame labangso havar aphan mesen kejun alang lapen mesen atovar lapen kaprek prek kachingthur asai vanpi vekpo lapen klempi vekpo pusi chechak ponlo. Voiphit sitame kilik jutdet pen labangso havar pini an sitame tovar lapen melang thangsnat ata avar sai pipon pelang pusi hadak arat atum pen ningduk lapen mekri bupru pen ningduk chepaklang pon. Labangso tovar keheno parpik ajok barla par ahut klim somar atum lo kacharli aphan school ahem an barlo putangte tovar beng an kachingkoi abang ke hirsam masi jok ponlo pusi labangso nimarli atum pen puthot pachini ponthu. Ajoine lo, laso ajoine si chepangrum ik nangkoklo. Kalang. Ante pini ladak rong ko-an ne nanglitum kachingrum? Dai pini nelitum rong phli. Rong phli chingrum di. Arong koson son ne? Amen. Semsing Teron, Bamon Teron arong, Bakreng Teron. Te labangso kedo abang ke alanglitum dolo nangchechak iklo, election aphrang sitame nangchechak iklo. Mane election aphrang si la nanghut vok vok ke kedo iklo, nangbonai ikpo pusi. Halaso ahut sitame nelitum an sitame lasi ning chethedunlo lapen nelitum sitame kepahaidunlo, laso ajoine si tovar dodun longpo, tovar dam longpo pu ajoine si. Nelitum sitame mei meeting anta chepadukdunlo, laso tovar nangpatang pipo pu ajoine chakha si. Anta pini arni election haidet ta la tovar ke kehingno ke theklong chot kele amonit anta theklong ik-elang, nelitum hala open stage la nangpatang ikpo pusi kipu kechechak kang iklo. Anta non an sitame lapusi nelitum ke kedukdet, laso tovar ke yope daplo sang han kacho-en dam kachingkoi ik ong arnisi hatta neli chingkoi iklo. Neli ke biji selen chipi ik nangsetlo, asang pen ahan pen laso to hadak ta abang nangpusetlo. Nanglitum arong, nanglitum Karbi atum arleng kethe ave ma la-an atovar kehingno pusi bang ejui atum ke neliphan nangpudun rang pilo. English pen ta nangpulo, Hindi pen ta nangpulo. Ke neli sitame arjudun longlo, chetheraklo. Lo mane helo ik rere lo anta laso arleng ajoine pen lo, laso tovar kangther ajoine pen lo. Kilometer? Adha kilometer ne ke do. De ladak nangklem pipo pu ladak rong leader atum nangchechak abang dolo ma aphrang pen? Aphrang pen nangchechak abang ke ave la, alangli Richard sir si hala meeting arni chechak kang ikpo, nangpatang ikpo. Lasi labangso havar along prapjin men mesen atovar nangselam pivek nangji pusi labangso havar nimarli atum pen mekri bupru pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum aphan chinuri pon. Ahokpet abang ke neli ke ningduk ikpik ah. Alangli ke bang ahut nelitum aphan nangchechak kang ik pame. Ako neli neliso tame bi ikpik la. Neliphan neli la meeting esek sitame, mei meeting sitame neli dun. Oso chibupon krok sitame neli dun. Alangliphan la-an kacho akhar lo nelitum. Bonsitame non abang ke alangliphan nelitum arje mohor ta theklokle. Alanglitum aphan tovar kacholang loklo nelitum ante. Labangso tovar aphan labang te rong lang kadokave aphan sitame alangli nangchechak tekang. Labangso election ke haidetlo pulo tangte nahok ta kalilo, nanglitum aphan si nanglang paprangpo pusi alangli nangchechak tekang. Nanglitum aphan si ahokpetlo lake, neli nangtheklonglo neli mek hini pen pini anke pusi alangli ningje tekanglo. Nelitum aphan nangchechak tekang alangli. Lasi ningduk ikpik. Mo pen alanglitum ta ningje iklo. Neli ke lam ta ningje o tame thekthe, lasi la-anvetlo neli ningjeji alam abang ke. Labangso ahavar along tovar kheno parpik ajok Hithikhula along alanglitum le ajat sitame cholang chonamdunpo, voiphit sitame hem kong an kenangdun-edetlo. Sai jokje pen alanglitum laso hormu hotar sitame alanglitum charchong mate chibhar pensi puthot hem an chevan chonangkoklo pusi laso ahavar atum pen pachiniponthu. Lapen lapunot Kohora arat atum pen kepachinipon ateng abangke rong a-leader kachikrong labangke SGB Raising Rongpi lapen Suren Teron atum pen labangso tovar keselamji aphan alanglitum saidengponlo. Voiphit sitame patangtedetsi adha an alanglitum biponkoklo. Lasi prapjin pen laso tovar patang nangji, kali pudangte non kevangji MP election ahut abangke Kohora rong phli arat atum pen kecherap chetudun-ik thelo pusi labangso ahavar arat atum pen sodak pen pachiniponthu. News report, Mirsing Tokbi, Kohora, Karbi Longri Abirta. Non election jokdet aphi, non anta tovar kepatang kali. Sen geber nangbar pilok la u school osomar student atum anta kachingkoi chingthu. Nemerang sang chonamdam ta neta kachingkoi nanglam dolang. Ai, nangpatangpipe le pute moning asengkan ke election mane jokje. Jokje. Jokje, jokje, jokje. Lasi kam nangpachunpivek nai. Durgapur pen ko-an netum ladak atovar abatai batai kechethan, abatai batai kaningje, lahai tovar nangbonai pi pachunvek nai pu, nangpachunpipe. Non nangpu ke block bis ta. Block bis ke le block mo. Nanghut bo ho, nanghut plak plak. Kopilo netum a, netum nong kechelat hinudaklo. Wala abangke kopilo nangli pupo ke la patang, nangpatangpivek nai. Nangpatangpivek nai. Neli ke. Ante, nangpatangpivek nai. Ante la kedamtang labangso tovar nangkehut ahut pusitame labangso keklem atum abangphu amen nangli thanthekji ma? Thanthek. To than thanthe. Raising Rongpi lapen Suren Teron. Pada alanglitumsi keklemlo. Ah, keklem. Sitame akam abang patangtedetsi theklonglo. Patangtedet. Ahok lake. Lakhain ke Raphoni Lim MAC constituency parlopon Chutiana Ram Terang arong along Phonglangso LP School asai ahem kekim kerangpon labangke penang an aningkan dotanglo. Voiphit sitame labangso ahem kekim kerangpon pini anta patangtedet ajok labangso school along kacharli klemsomar lapen luthan bang atum kesung pen penang an chechakpon nanglo. Kedamtang 2016 aningkan MSDP scheme pen ihum lo kacharli ahem kekimji aphan piponlo. Bonsitame labangso ahem sitame kimrangpon patangponpedetlo. Lapen non puthot Rural Infrastructure Development Fund pen kadokave labangke sika 4,50,000 puthot ahem kekim kerangponji aphan piponlo. Lapen labangso ahem kekim kerangponji aphan labangke contractor mate school headmaster Himanto Saikia lapen Dilip Kro atum pensi banghini chelangsi kimrangponlo. Bonta labangso school ahem kekim kerangpon labangke chuning pen do, voiphit sitame penang an sitame labangso ahem pini anta kimrangpon patangpon thekthedetlo. Bus mukhala pu kini chonang vela, lasi ot ipin lang, lasi ke-otji aphan jasemet EM, CM atum pen sir atum pen chuningrilo, Tuliram Ronghang sir aphan ta chuningrilo lapen pu Nilip la kadokave sir atum pen aphan ta chuningrilo. Nangpaleji aphan asengso. La contract masi contract. Singhon Ingti. Singhon Ingti ha. Nang rong amen pilo? Ram Terang. Arong. Te nangpo amen ke? Ram Ingti. Oh, nangtum arong amen ke? Ram Terang. Arong. Te school dover man da? Do. Nang class ko-an? Class 5. Class 5. An cholong ma cholongle? An arlo. Cholong. Choi pen nangpi ma nangpipe? Nangpi. Nangpilo. Te sir atum nangtheng ma nangthengthe? Nangthengthe. Nangthengthe ma? Nanginghono ma? Oh. Oh, te pilo nangthan ke? English hai. English hai si nangthan. Oh, nang class ko-an pu me-ong ke? Class 5. Lapu na labangso school headmaster Himanto Saikia pen pachinipon ateng labangso school aphrang abangke Koilamati pen Damchot Inghet Langso along kedo ahut abangke lo kacharli mate lo kethan ahem mesen pen lo thanpon longlo. Bonsitame aphi abangke Forest Wildlife Sanctuary Department akum ateng pen chetrek nangji pu rong nangji pu aphi an abangke kedobom sanchom along an an bang juisi non abang kaprek kedamtang 2014 aningkan pen 2022 aningkan abangke nerkep plengtanglo. Lo kacharli ahem mesen kavedet ajok Elephant Corridor Committee hall alongsi adap porphai sirkep pen anerlo porphai isi ra chitim apor malom ansi lo than un pon chotlo pusi pachini pon. Lapen labangso school along non marke kadokave bang ingkoi ra sirkep atum lo kacharli atum klemsomar atum do. Lapen non marke lapu anat anerlo an mate mid day meal lapen uniform anta pilong bomlang puta han pachini ponthu. মোৰ নাম হেমন্ত শইকীয়া। আৰু স্কুল নামটো কি আছিল? স্কুল নাম থংলাংচু এল পি স্কুল। কিমান ষ্টুডেণ্ট আছে ইয়াতে? ইয়াতে আমাৰ 29 আছে, ইনক্লুডিং নাৰ্চাৰী। এতিয়া কিবা কেইজন আছে ষ্টুডেণ্ট? ষ্টুডেণ্ট আজি? আজিতো 16 মান প্ৰেজেণ্ট আছে। কেইজনমানতো অহা নাই ন? অহা নাই, এবচেণ্ট আছে কিছুমান। মিড ডে মিলটো পাইছে নে? মিড ডে মিল পাইছে। ইউনিফৰ্মটো? ইউনিফৰ্মো পাইছে। আৰু ইয়াত অসুবিধা কি আছিলে ইয়াত? অসুবিধাটো আগতো আমাৰ গাঁৱটো 2 কিলোমিটাৰ আগত আছিলে, তাতে ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰী হোৱাৰ কাৰণে গাঁৱটো ইয়াতে শ্বিফ্ট কৰিছে। এইটোতো চবেই জানে আৰু, ৰিলিফ এৰিয়াত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টেও জানে। শ্বিফ্ট কৰাৰ পাছত তাত স্কুল ঘৰ আছিলে, তাৰ স্কুল ঘৰটো পিছতে ডিছমেণ্টেল কৰি ইয়াত শ্বিফ্ট কৰাৰ পাছতে আমি ইয়াতে টেম্পৰৰী চলাই আছোঁ। তাৰ পাছতে গভৰ্ণমেণ্টে MSDPৰ পৰা দিছিলে স্কুল বিল্ডিংটো, সেইটোতো ইনকমপ্লিট হৈ গ'ল, সেইটো আজিলৈকে কমপ্লিট হোৱা নাই। পাছত দিছ ইয়াৰ এইবাৰ আমি RIDFৰ পৰা পাইছোঁ এটা ACR, সেইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে এতিয়া। কেতিয়াৰ পৰা এইটো নতুন বনাইছে? নতুন বনোৱাটো এইটো লাষ্ট, আফটাৰ এপ্ৰিল। এপ্ৰিলৰ পৰা? হয়, ফাৰ্ষ্ট ইনষ্টলমেণ্টটো কাম হৈছে, এতিয়া ছেকেণ্ড ইনষ্টলমেণ্ট ৰিচেণ্ট সোমাইছে। টোটেল এমাউণ্ট কিমান থাকে ইয়াত? টোটেল এমাউণ্টটো 4.5 লাখ ছামথিং। আৰু একজেক্ট। লেট্ৰিন, বাথৰুম চব টোটেল? টয়লেট পাইছোঁ, toilet and drinking water facility আছে। আৰু কাৰেণ্ট ফেচিলিটিটো? কাৰেণ্ট ফেচিলিটিও পাইছে। এতিয়া তাত কমপ্লিট হোৱা নাই কাৰণে মানে ৰানিং হোৱা নাই। কিবা ছাব কণ্ট্ৰেক্ট কোন হয় ইয়াতে? ছাব কণ্ট্ৰেক্টটো আমাৰ দিলীপ ক্ৰ' আছিলে ইয়াতে। দিলীপ ক্ৰ' লৈছিলে। বৰ্তমান কি হৈ গ'ল এইটো ইনকমপ্লিট কৰাটো? কোনটো? এইটো নতুন যিটো বনোৱা নতুনটো স্কুলটো? এইটো ইনষ্টলমেণ্ট বেচিছত দিছিলে। ফাৰ্ষ্ট ইনষ্টলমেণ্টটো পাইছোঁ। ফাৰ্ষ্ট ইনষ্টলমেণ্টটো লিণ্টাৰলৈকে কাম হৈছে। তাৰ ছেকেণ্ড ইনষ্টলমেণ্ট এতিয়া ৰিচেণ্ট সোমাইছে। এতিয়া ছেকেণ্ড ইনষ্টলমেণ্ট কাম ষ্টাৰ্ট হ'ব আৰু। আৰু কেতিয়াবা পৰা আকৌ আৰম্ভ হ'ব এইটো বনোৱাটো? বনোৱাটো নেক্সট উইক পৰা হৈ